Point for Joe Wilson. Lead Bishop Verot by a score of 8 to 4. And in the second quarter, your Scots lead Bishop Verot by a score of 23 to 17. Jack Kavanaugh. Jack Cameron.